RVA Rvwàng dvcì shvngkà taq shvnøng we vpè vmè vnā mvchvng maq shvngbe kaq svng pv̀m rá. Dèní tvbaq rá taq shvnlúnv́m shiqshv̀n we shvngkà taq nø vgō mvcì té wa shiqshv̀n we dang bv̀nlì wa lúnlv́m dvpvt tiqni taq hígv́m 4000 høq di nìnø vjú vl we wa we shvngkà taq kèní dvtøt leshì mvyǿnge. Los Angeles မြို့ California University zòng gvbà kèní gún dvtup mò we rì taq kèní shá lúnshì we taq ni vrv̀m tvrà di lòng nø vgō mvcì té wa shiqshv̀n we dang kaq vgō mvcì té wa bv̀nlì wa lúnlv́m dvpvt vjú vl we svng shá lúnshìe. Vsvng basharì wa we shvngbe nø lvpat té lóngì ke tiqdvchá zíngrá nøt mvzing nøt pv̀nchvtrì nø vhǿmlv́m tvrà nv̀mdat tiq tvrà í daqe. Wedø í rvt vsvng wa we pv̀n nø vrøngla shv̀ng í rvt ang dvngdvng rvt nø zíngrá mvzing nøt rì cǿm nø vnǿnsháò we svng í ràe wa lòng svng shá lúnshìe. Tiqni taq hígv́m 4000, 3 kilomita we mvtaq tvrà di rì gìncøp nø mv̄nshì we vsvng rì nø vgō mvcì nvng mvzøngshì nøt té wa bv̀nlì wa lúnshì we v̄le wa nø gún dvtup mò rì taq kèní shø̀n we svng shá lúnshìe. Gvcøp nø mv̄nshì we màrvt nø shiqshv̀n we dang mvshvla we svng vhǿmshì we lòng íe. Tvrà di we lòng nø yv́r vtv̄ng we shvngshvng wacè mv̄nshìlv́m tiqpv̀n gø í nø shvrǿng rá dvgvp mvzøng nøt nvng vgō mvcì shiqshv̀n we dang mvshvla we tvrà màshvla we tvrà rì svng vgv́ra nø tvrà mv̄nmv̄n dínā ràe wa nø shø̀n we svng shá lúnshìe. Gún dvtup we mò rìí shø̀n we taq góng gvcøp mv̄nshì we màr vsvng rì nø tiqni taq hígv́m 4000 dv́ngte gø mvhøqò dø tvrà di we vsvng rì nø góng gvcøp mv̄nshì we vsvng mvtaq zíngrá nøt nønggùn yǿm we svng shá lúnshìe wae. Tvrà mv̄nmv̄n di we rvt nø lvpat té lóngì kvt mvzingshìlv́m nøt té shvla nø bv̀nlì wa daqke té wa tøptøp wa nø wa shø̀n lúnò we svng shá lúnshìe. Wemèpvng vrá dvtup mò we tiqtvrà nø vgō mvcì shiqshv̀nlv́m we dang dvpvt ngà shà mv̄nmv̄n v́mā nø kvnyúng kvnyv̀ng rì nvng shiqshv̀n we dang vdu we v́maqlv́m pv̀n svng v́maqò nø shvlae wa nø shø̀n we svng shá lúnshìe. Shvngbe kaq svng oqà.